Ai ma. Oh. Kopi ra he. Tingmu go kieng e, kumbai bam he. Sida, rakan kia beziegene, chuna nzauna kelua ge, ai anui Hezeme bambe ruage Nagaland gene kelua chingbe kia lei kaseube saseu da chibe ziegene chuna aige atai ze bambe kena ze, apau nzauna kelua gene chinglangbe kena da chibe ziegene penai chu i penai gu life history, zaine penai rahangbe ting, zaine henabe ting ge penai ngkau tew ai mei, zaine penai daigum kau mei kaseube, apau gu video gene brief sante mak ze penai se du pi lu tei ra ngabe i ne lu nei de, chida views tew ze bambe leine, heleu rau ze a gu channel subscribe tew mak gu zaine subscribe tew lau, zaine a gu channel ge i Hezeme gu latest leine i kai ze bam lei, zaine interview du tew ze bam lei. Chibe ziegene namai du i Nagaland ge apau ge nzauna ge wang kena kechum lei num tew chi la sa chi la lei chibe ziegene i wang ma wang me penai chu du tew reu lu si du. Penai tai gu du pi pei ze, i pi tei ze, lu rang ge i wang sang ai de la lei. Chibe ne railangbe ge, a pau nang kechingme da, se lu si du. Anui gu views tew ze bam, anai gu video pi ze bam me heu. Nang nai zi lei chi nei, nang nai chau ngkau gene wang kau mei, chau ram sing kau mei, a me chi nei lei chibe zengbe ge nang tingkum zaine nang zi seube kechingme lei su nang rang ai rang chu. Lu nei de lei. Railangbe ge ndam mai peu du, Tingwang du tua da, zai pakenabe ge nui taname ramme, zi mai ndam mai ke ketu chi mak hedau mak, che bam ta leu du nemai ranggia bei ze ra ne kecheu ai bei e, penui chui mak bam leu du ne ram nzauna ge wangchang ai beibe ziegene, penui du tua da, a zi zene, Adung, hela, i ze, hename da gane zu heu, hename dung ruage, ngkane ramme ze, mina lei ze, misuachingme lei ga da, riamwang kam da, ne ga mi ne kadibe lei chang ze bam da. Mina kachang ze, peram pezat rangge ngguaibe peu lei, seube sa seu lei, chibe ziegene nang apau, nang su gu question kia neu be chi nei u da chibe ne nang kelua ga chinglang peu chang ze bam ziegene nang, chuna ria changbe ge nang gu dechak gene tingkum dai ke chang di mei kaseube ze, anui gu views tew ze bam chi nei lasing leibe i chi lei chibe ziegene nang tingkum dai ke di mei kaseube leu rau ze rang ai lau. A tingkum ze heu, helu kenu ne rang da, helu heta gene riam wang da, i zu hena beluage, leusi ki tat kai da, zege nangnui tingkum chi wang lau kacheube ziegene, helu ne riam ze, wang ze, chipau lu ze riam tung ai de ze, riam wang ai dege, chang kat ze, hai sekui ze, nreu ze, medai keube kum rabe da chi ze. Nchu lungbe kum de he. Sat te sat te. Tingkum riak sat te sat te. Zaine apau nang lei ze, kachingme da leu si du nang chu lei ze, anui gu video pie ze bamme he. Anai gu video piebe ze chuna aige interview tew ze bam su anai gu ze, Assam, Manipur, Nagaland kade lei lu tat lu au lei. A pau de video de ngau kam lei views tew ze bam lei chibe ziegene nang chu lei ze, kachingme leu su nang zi rang aibe lu nei, zaine nang tingkum dai ke di mei, seube. Railangbe ge, hera zu tua da, a zi da chu. Nangnai gu de kau ki zat comment, kau ki ria comment ta teu. I anai a di suang. Angna du di suang he. Okay. A di suang da. Okay. I ne, a tingkum ma ne, i riam sing ba. I a ma chi mak kau da, ram pui pe rei chi mak. Kacheu ziegene, sing ba chi mak lei. Sing peu tingkum riak sat te sat lei za. Achu, ai, Japan rei ma gene, riam wangbe ge, azangme ne, riam mai ba, a tingkum lu, riak te sat te sat, mak kai riak kui riame, achu riam mai ba la lei. Pa ching peu riam pin da de ga, i nan tuang dai da wa ka. Kacheu bang da. Khangkura zu teu da, Khangkura ne gu rai, chairman ne i na, Khangkura pung lu ze chairman zu teu, i teu wangme ze Nagame nai, Indiame kabuak ri, a portion ting ge, i ape pung ai dau da, i ma chi mak lang teu. Ma kechi mekang ne pung dau lai na ya na nu, a chi mak lang peu ne pung dau ze. Kau lei ze le pau. Kelua ro leu, kiluang ren su lui lei, hangkatpeu ki hangme na. Ki hangme kiluang ren pat seu, kisa pei hering dung pingge, pe kum, zau me pui mi ngau lau, hering dung pingge, pe kum le ze lau. Chuna re changbe ge nang tate he, pe zen me hang zai na kelua me hang a tewbe nang tate, nang ku pass ge tew ni be ze, brief kena rang di mi. Mi ma hi chi mak leu ze, wa ning gia bei ze, mi nam ge, wa de tew ze nang, heu nam dam tew, tew e lau, bei ze, atu 1973 kum gene, i hang kiap pe pung wang da. Ai, ACM da, Area Council Member is, ACM. Area Council Member. 73 gene hang ze 78 kechang, i tew lu 79 gene elect tew dai, tew dai lu ze 84 kechang, i term kena Area Council Member tew da, Village Chairman, 85, 90, 91 gene chu appoint tew ku da gamra. Dege chi hang dai dege gamra tew. Oh, state level gu du he, oh, state kechum hang a tewbe du nang. Tat chu gaibe ze student union, student conference organize tew da dega, chigene phakro kam ke da ka pau heu, herang dei zuak, herang me zu ngua lu ze phakro, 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 organize tew da, anui Zeme kat tew mak kai sia lei, ma pela lei ne ke, kat tew mak sia lei ze, organize tew ke lui chi, ai rabe ze ke tu nguai ze ne, nguai ne ke lui chi lei, ke lui chi ne ku hungbe pa lei, ze mpu lua tau siam, lei kelui rua samram lei ze, kelui ke wi tingna le peu, simi zun pe ji ngka pha wang dau mui da, simi zun da, lu di gu menai, azang na lu chi da, pela lu ngua bam lei lu chi ta kam da. Chi ze pechang dege, kechîngme lambiame lei ngai dai mai sia lei ze, 78 pe kum ne nggang gene, wang herua lu ze anui, herua lu ze chu, anui, kechîngme lambiame lei rua mai sia lei ze, kau ji lua lau, anui kiki ze, anui kuane ka me, sairam kuane ka lau, sairam kuane ka run de lei ze, chi ze, anui sairam kuane ka da, Zeme United Council, anui kum tew lu ze, te hang da. Sebe ga nang lei ze nang ne heleu student me leu si ka ze mpau kaibe leu na lei chum na lei se lei. Zai na lei chang ze ga mak ze Assam ram gu du, Manipur gu du, Nagaland gu tei ze la lei, chibe ziegene kau leu mei kaseube ze. Anui gu views tew ze bam se nang student nang a tew, leu si nam leu ze. Tew lei ra ni lei. Eu. He Zeme leu si name, haime na chi lu lau, anui ze zi chum tew ge pei zeu. Nagaland ge kai, Manipur ge kai, Assam ge lei bam di. Anui lung neu lei, leu si chi lu ai ze. Te leu wang lu lau ai ze kat ta. Okay. Kere. Nang teilia be mesi da kane ge apau ze anui leu tew ze ne confuse bam te. He Zeme leu si name, haibe na chi le lau, anui ze ka zi chum, hema. Nzi kechum tew geu. Nzi kechum, tew me mung kau lei a. Zi chum tew ge pei zeu. Ke apau sing ge anui, Assam bau du, Manipur bau du, zena confuse kesang ba, zi chum lei ku, ma lei ku, ze bam ziegene apau sing ge pei ze, pa ne clarification tew beli gum ze, pa ne pau kai peu chai, sui ze, pa ne pau kai peu chai, sui ze, pa pau kai peu ze, haimna tew ra de lei, sui ze, rang ai da zai ne, ma ka da de lei, kau lei le ka te. Ai, piu nung a ma tew chi lak lei, BA kia lu mak chai neu. Mi pau mi pai rasam heki wang chai, MA chi lu mak chai, chi ze rau chi kam lak lei, ka te la. Apau leu ge lei ze anui tew ba chena cham bi ram ram wi. Tewse ngam pau kai dege, ze tewbi tewbi nge he pe ki ram lei ze, keleu pa da. Piu nung ai ma tew chi lak lei, BA, MA mak chai ne, anui a seu tew kau. BA kia lu mak ai. BA kia lu mak chai ne. Pau mi pai rasam reki wang ze, MA kia le mak chai nang, rau chi kam lak lei, anui a seu tew tew da. Lei ze, ki na gene, chena cham bi da heu. Ki wang tai, MA kia lu mak tai, ki ze, rau chi kam lak lei ze. MA kia la mak sai, si ze, rau chi kam lak lei he. Okay, perimba zua le zua kam da. Seru sidu, pau le ze si rai sing kau da, anui chuna student chang ze bambe, conference kedi dibe bam ze da, pau le ramme tew ze bam da. Chi tew ze bambe ze anui perimba du tew, hai bena tew de game gu bu gu mi, Assam ge bam bau cham, Manipur bam bau cham, Nagaland bam bau cham bambe ze. Ai dem pau kai kai peu sing leibe. Pa ne rang da chi ne pam pau kai peu ne rang bli gum ze tew ra de lei sebe, aige views tew bam su lu rang de lei. So, mi sui sang da nung ne pe du kai bi ne. Pa karai video gene hai bena i ze dau ke lei, i ze bam lo.